Menyampaikan kepada pembesar negeri bahwa adati tolobalango, tiga serangkai adat pada peminangan, akan dibawa masuk ke ruangan sidang adat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Selamat pagi dan salam sejahtera untuk kita semua. Dengan memohon petunjuk, rahmat dan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, seraya melafazkan basmalah, Bismillahirrahmanirrahim. Lenggota lo adati motolobalango wawu modutu. Dari Ananda Imiatika Muhammad, S.Pd., putri bungsu dari Bapak Kadir Muhammad, S.Pd. dan Ibu Nisma Saud, S.Pd., dengan Ananda Fadil Alu, S.Pd., putra sulung dari Bapak Rahmat Alu, S.Pd. dan Ibu Sri Itin Mamatenggo. Pada hari ini, Jumat, 14 Muharram 1440 Hijriah, bertepatan dengan 12 Agustus 2022, dimulai. Handalo ulipu, genderang adat, dibunyikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tabi-tabi lamiyatotiya ode umawati hadiriya. Poluwo-luwo lamiyatotiya, tutuliyo ma'o tutu, wawu pilotolungayi dila tonu wula'ano, Pak Rahmat Alu woli Sri Itin Mamatenggo. Wawu tolo-tolodungayi ode li Pak Kadir Muhammad woli Nisma Saud. Amiyatiya bo pilodumayi moperlo adati, bo woluwo lo'iya u pitalami totiya, wolanto wutata utoliya, wonu to tolimutu tiya lalu pimutu, wonu to tulota lolowali ati lalu. Luwasi, monto umula mopotohadiriya, de'u wolo ngopangge, dulopangge, tunggulo tolopangge, adati tolobalango, tunggulo mopotolo mayi lambe'a to yiladiya, tabi. Alhamdulillah, to'u ito wutata utoliya, to'u dipo ijiniya, watotiya donggo molayiliya, ode tili mohuwaliya, wawu bubato u hihadiriya. Kota ito wutata utoliya, wolomo. Eyanggu, adati tolobalango, wonu ma botulo mayi ode yiladiya. Eyanggu. Alhamdulillah, watotiya ma lolayiliya, woli umolawo wolo bubato hihadiriya. Ito wutata utoliya, tu'udu ma ilo'ijiniya, wolo hilawo ma iluwasiya. Ito ma toduwolo, dulu bubulo wawu tondolo. Alhamdulillah, Allah. Amiyatotiya donggo motoliyo boto-boto memang. Ma tiluhata, ma toduwolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, prosesi adat motolobalango akan kami serahkan sepenuhnya kepada kedua utoliya, yaitu utoliya layi'o dan utoliya wolato. Hadirin yang kami hormati, sidang adat yang mulia, prosesi penyerahan tiga serangkai adat peminangan, di mana dari tiap-tiap tangkai diawali dengan dialog kedua utusan utoliya dengan memakai kata dan kalimat perumpamaan sesuai adat Limboto Gorontalo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tabi, adati tolobalango, dulu ma popolapatolo, lalu kita orang tulu lopato. Ma tiluhata, ma toduwolo. Kobayari luwatiya. Olanto wolo mongowutatonto, de'uwito-yito salamu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lolipole ta hi pata-patata. Intani siribuwa, wonu-wonu to tahuwa, boli unti-unti to buluwa. Dipolu ta ilu-iluwa, ta hente habariyolo, dipolu ta lulugolo, oheli ito-itolo. Wonu tuhata bahasa, lo'iya molapata. Wonu tuhata lo'iya, du'awo mowaliya. Wonu tuhata tayowa, du'awo moyinawowa. Tabi. Alhamdulillah, to'u dulu-dulungayi lamiyatotiya, ta bo tilimamanga mopiyo lonto olanto wolo mongowutatonto. Toduwolo Eyanto. To mulo-muloliyo ma'o leto, amiyatiya ma tilumapalo, wawu ma longa'atayi dalalo, tu'udu ma lo'iyalo, to paramata longo'alo, amiyatiya ma ilodulungo, lo paramata motutungo, wonu ito tonungo, wonu pe'ipolu-polutungo, amiyatiya ma Hadirin yang kami hormati, sidang adat yang mulia, hantaran mahar atau adati lo dutu akan memasuki ke ruang adat diiringi tinilo adati. Sebelumnya diawali dengan pemakluman oleh utoliya layi'o. Hantalo u lipu, genderang adat dibunyikan. Wonu ma ijiniya, wonu mayi yiladiya. Adati liyombu mulo, toduwolo mobotulo, pobotulo mayi odiya, wombato ma sadiya, bubato ma hi hadiriya. Bangi wawu bangi, bangi ma'o hiyangi, hiyangi ma'o to dala, ito tiyombu kimala, podapata pohantala, tapahula bilotala, wawu mayu sagala. Bisimila mopodutu, payu lo Hulontalo Limutu, dutuwalo to wombato, ma hi taluwa mayi bubato, yilohima lohulato, bolo woluwo u hilapu, amiyatiya moma'apu, bolo woluwo u Bisimila dutuwalo, payu lo Limutu Hulontalo, dutuwalo to wombato, ma hi taluwa mayi bubato, yilohima lohulato. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amiyatiya lo buliya lonto pitango tiya, wonu ma ijiniya ma molumula lo'iya. Eyanggu, amiyatiya mo'oli mayi u lo'iya, ulu pongoto to boyiya, ulu pongoto to boyiya, tiya ma motu'udu dalalo, u ma mowali polenggotalo, bo to'u dipo molenggota, amiyatiya moma'apu, bolo woluwo u hilapu, ma'apu lamiyatotiya, ode mongobubato hi hadiriya, to iluwoluwo lamiyatotiya, ele punu diri mohabariya, ta lowali utoliya, debo uwito watotiya, ta lowali utoliya. Tawu tigaiya meyambola duwa, tunggiyo buluwa, bakohati u tiluwa, lo tiyombu tiluwa, tuwoto u ma ponuwa, u la'i wawu u buwa, adati lo lahuwa, pomama obuwa-buwa, tayadelo aturuwa, mulo-mulo ode ta'uwa, bohuliyo bila upo, de'uwitoyito luhuto, tuwoto u ma letihuto, mayi-mayi leyihuto, tunuhiyo gambele, tuwudu mayi ma lotomele, wawu ma lowali tuwango bele, tunuhiyo tembe, modaha metilenge, tembe ngo'amalo, uwito ma potunggulalo, to'u ma mongilalo. Rahasiya parilato to olu'o dan seluruh hadirin. Bahwa ilmu mengambilkan peralatan sajian minum. Anggota Politio. Timongoli Eya, titimenga timongoli Eya, lodihu lipu teto teya, teya teto, ma ilodungohe, ma ilomolanga, ma timongoli Eya. Sayyidina sallallahu alaihi wasallam.